Wiki na wan programa di e kon na yu nanga meester Robbie Amain, ala fodewooko na neti. Wiki. Arkiman, leti enke fa i sabi, da a yuu ya, a dei ya, da i programa e waka kon miti yu di we kai Wiki. A sama di tyai en kon miti yu na Robbie Dadu Amain. We sende wan odi gi ala den gaaman fu den liba liba. Ede kabiten, kabiten, basiya, foluku, yonkuu, gaandi, uman anga man tu. Soseefi tu den Ingii baala fu wi, u nái feegete den. Anga ala den kabiten fu den tu, den gaaman anga den basiya. Den sama di lasi wan sama fu den, we kee pina anga den, a nái kaba. Noiti, enke fa we taki, te wan á de ya moo, da a kaba gi i. Ma on tyai u kaba, te goontapu á de ya moo. Den sama di siki, we begi Gadu gi den, fu den opo kon taampu a den futu baka, anga kaakiti, fu wooko anga wi, fu tyai a kondee ya go a fesi. Bika u abi den fanowdu. Arkiman, san wo du tide? Arkiman, leti enke fa we taki te u kon ya, da libi anga dede na a wan. Efu yu á wani dede, da yu á mu meke. I sabi on ten, i sabi taki yo gwe, ma a gwe yuu yu á sabi. Ma te wan sama e meke, yu e si taki a de, a meke. Ma a ten di wo gwe, ná wan sama sabi. Daarom, te a miti a taawan, go ne en, na kaakiti yu e gi en, na wan yu e gi en. Arkiman, ma a dede di e kii u ya, a abi ala fasi. Arkiman, son leisi wan sama e kii wan taawan, dan kon u taki bijvoorbeeld, i taki na fu a feifi sensi ede meke a kii en. Arkiman, na tuu. Na fu a feifi sensi ede. Na a feifi sensi meke a emmer loop over. Kon mi gi u wan voorbeeld. U be abi wan case, wan man kii wan taawan. Yongu yongu boi kii wan bigi bigi wan mense, e moo en. A ini libi, yali, da i si taki a taawan de gaandi moo en. Ma san i denki pasa? Ala dei, solanga a si a boi, ai fon en, ai dei gi en, da ai fon en. Ai dei gi en, ai fon en, ai tyotyo en. Anga sikin anga ala fasi. Wan dei, ne a boi go fu go kisi wataa a kraan, ne pe a poti a emmer fi en, ne a taawan, a gaanwan kon, ne a toto a emmer trowe. A di a taki, ne a gaanwan klap a moo yonkuuwan. Ne a moo yonkuuwan sutu en, ne a dede. A ini wi ain di de ape, na a di a puu a emmer fi en, ne en ede meke a kii en. Ma ná dati, na dati moo fu, dati wani taki a be e tyotyo a boi ya kaba. A á be mu kii en, arki san mi e taki, ma na soi mi e soi, son sani we si ya da u taki, bijvoorbeeld efu na wan sani, da wo taki a kii en fu wan feifi sensi, a kii a man fu wan 10 kolu. San na sowtu waarde a moni di abi? Nei. Gi en a abi waarde, ma son leisi na tyotyo a man moo. Da a sani dati e pasa. Arkiman, ma fa u de ini a libi ya, i mu voorzichtig. Daarom meke te i wiki a mamanten, begi Gadu anga ala den bun yeepi fi i á kon a ini problem. Arkiman, son sama e kon a i pasi, ai kii en, ne en kunu di a abi. Ne en kunu toosi en kon gi yu fi i du wan sani anga en, fu a kon toon kunu a ini i famii. A daarom meke son leisi yu e si taki yu abi i leti. Yu e si taki a fasi fa mi de ya mi abi mi leti, ma ná koboloiki i leti. Bika son sama na kunu ai suku. A be de fu dede kaba, a abi en kunu, en gaansama go suku en kunu kon poti a ini en bee. Dus ai suku sama fu fika a sama neki. Den gaansama taki, gaansama, a uman be tifi be e seke kaba, a guun baana o tyai a nen. A tifi be e seke kaba, fa i si a kaw a guun baana, o, na a guun baana meke en tifi komoto. A tifi be e seke de kaba, na a guun baana. Dus son leisi, te yu opo a mamanten, begi Gadu. Taki Gadu, ala den bun, yeepi mi fu sama á kon a mi pasi fu mi du wan sani anga en. Bika son sama, ne en kunu e toosi en. Arkiman, son leisi wan sama kan abi tu pampila, mi o teke fu Faansi se. A meke a Faansi se, ma ya ai tyai wan taa nen, a Faansi se ai tyai wan taa nen. Dan altijd den sama dati kan abi probleem. Ma a ná a fu de wan probleem, a probleem be de kan los op. San yu e du, yu e go a wan afukati, da yu e akisi en, da a o taigi yu sowtu pampila yu mu tyai kon gi en. Da te yu tyai den pampila kon gi en, dan somen sama, a du fu Saanan ya i wani vernietig, poli. Da yu e go a rechter, da yu e akisi rechter, taki rechter, mi wani taki a pampila ya, a geboorteakte ya, mi wani vernietig en. Na a Faansi wan wani. Da rechter, i tyai a zaak go a rechter, da ai seeka. Dus den sama di abi probleem anga nen disi, vooral famii, ya man seeka i pampila ya bika i de ya, i de a Faansi, i sani de ya, ma efi i fii taki nei, ya wani du fu Saanan moo, ná wan probleem. Den zaak ya omen u e du. Dus a kan. Son leisi na tu verschillende nen, son leisi na a seefi nen, en da ai tyai probleem gi. Want a Faansi se ná abi a overeenkomst taki i kan abi tu nationaliteit. Dus, en a abi sowtu sistema kondee de pas. Efi yu mma na Faansiman, ofu i dda na Faansiman, da te i meke, da automatisch yu a Faansiman. Ma efi yu a Saanan man, ne i meke a Faansi se, da i ná Faansiman. Want den man dati e gebruik wan taa beginsel. Amerika, alwasi yu mma a tu doose kondee Saanan man, ma i meke na Ameekan, alwasi a ini yu palani i meke, ma i de na a luchtruim fu Amerika, ne i bevallen, meke wan pikin, a pikin de na Ameekan. Ma Faansi se, i dda ofu i mma mu de Faansiman. Da sani fi i e makkelijk. Ma fa a de so, ne i na Saanan man, ne i go meke anda, da probleem kan de. Fi i yonku uman te anga bepaalde leeftijd, da iseefi kan opo seeka i sani. Ma efu i abi tu pampila sani, ne den e buuya, da i sa go a rechter, da rechter e vernietig a taawan, a wan fu den, da na wan fu den namo u abi. Bika u ná abi en zodanig taki i sa abi tu nationaliteit ete. A sani de á seeka ete. Bepaalde kondee abi en, ma Saanan ná abi en. Arkiman, san yu e si tu, altijd a sani disi de ete, u e taki en. I wan overeenkomst. Efu yu anga wan sama o du wan business, alwasi san, alwasi a i baala, alwasi a i mati. Solanga yu e business, business e waka anga moni. Moni ná a famii, moni ná a dda, moni ná a sisa. Moni na wan sani di u no man tan sondee, ma ne en na a moo ogii sani, ne en na a moo ogii fu ala sani. A wortel fu a kwaad, ne en na moni. Moni e du bun, moni e du ogii. I si. Ma ne yu anga wan sama o go du wan sani, efu na wan bedrijf u o opo, efu na wan sani u o du samen, poti en tapu papila. Meke wan overeenkomst. A mondeling overeenkomst mag, ma solanga a taawan de anga kwade bedoeling wani du wan sani, da yu o abi problema anga a mondeling. Poti en tapu papila, mu meke wan overeenkomst. Da we meke a overeenkomst de, efu na ini pe wo meke en, efu na tweevoud, i teken, a man abi wan, yu abi wan. I si, poti wan plakzegel, ne da u teken. Ofu i e go a afukati, da i meke wan overeenkomst gi en. Da i sabi taki i dek. Da ini a overeenkomst de, ala sani, te wan sani pasa, a sama á man taki moo taki mi á be de a ini, mi á sabi. Ala den problem na fi i wawan. Efu i no du dati, ne i pee wai ede, efu na i baala, efu na sisa, ne i taki o, mi ná e span. U ná abi fu teken overeenkomst. Efu na wan moni yu o pai wan sama, i ná abi fu gi mi kwitansi, yu o kon ini bigi problem. Want a wet e taki, a sama di taki sani, a mu stel, i man bewijs taki a ná yu. Efu i taki a ná yu, efu i taki wan overeenkomst de, i man bewijs, i mu abi pampila tu soi a taawan, te wo go a, taki rechter kon ya, no, wan overeenkomst de ya. Ma efu na mofu taki, a dei di wo poolo, daarom meke den taki taki efu i wani sabi sama na i mati, efu i wani sabi fa i famii de, meke i anga i famii mu paati wan moni. Da yu o si, a sama di noiti den be lobi, a sama di altijd den be e kosi, i mu luku te i wini, efu na wan gaan loto i wini. Alo a sama di den be e kosi taki a wisiwasi man di no abi no wan fa, be na den e lobi nyanyan ne en sikin fu nyan. Alo a si ai kosi den de na a toobi bika a abi moni. A wini gaan loterij. A so den sani de. Te yu a moni, son leisi sama ná yu den lobi. Mi e taki nomo. Sama no lobi sama. Sama lobi sama kaakiti, sama lobi sama enke fa a sowtu posisi i abi. Sama lobi sama du sani gi en. Ma fi yu a libisama, ne i ná a no wan waarde. Den sama di e waka a sitaati, den zwerver na libisama tu. Ma san wan zwerver o du a ini yu ain, san wan zwerver o du gi i. Wan doo di ai sidon enke sama, efu a o kon a yu, a lon yu o lon, efu a kon akisi wan sani, alo a si yu abi, anga bun moiti yu e gi en. Te go taki i ná abi, a bali yu o bali en. Ma na wan libisama, ma a ná a waarde. Ma meke a seefi zwerver de wasi seeka, ne a fende wan bigi moni, na a moo moi uman ai fende. Efu na uman, na a moo moi man ai fende. Dus na so a de. Moni ná ala sani, ma moni e du bun furu. Taawan taki moni no man tyai gusontu, an te i luku a ná tuu. Efu i siki ne i ná a moni, yu o dede. Efu i siki ne i ná a moni, a siki fi i, i sabi on ten moni nái tyai koloku. Te a siki fi yu no man deesi. Deesi fi en á de. Ma efu a siki fi yu man deesi, ne i ná a moni, yu o dede. Moni e puu buduufu. Son leisi yu e sidon, i de tyoko, luku mi di e wooko ya, altijd, na altijd mi e abi man du wan sani di mi wani, bika kande moni á de, da yu e fii wan fasi. Lasi taa sama di ná a noti. Te i ná a moni, son leisi libi yu e libi anga wan sama ya, tu sama e libi ya. A dei di a man ná a moni, na gudyuu fesi gudyuu. Moni e tyai poolo. Di i si yu abi moni, gaan poolo de. Ya, ai wani kii gi taawan. Taawan no man kon a i se. Taawan no man kon a i se, bika yu a moni, i de, i man yeepi en. Ma a moment di i no man yeepi en moo, di i ná abi moo, ná ala yee, ma a moo gaanse a so. En daarom meke i no, yu enke manengee, i no kan de januari te anga december i ná abi. I musu abi wan dei namo, i musu fu abi wan moment namo. Efu disi i ná abi gbengbeling, na leigi leigi yu e de, na leigi leigi yu e tan, papa o. Yu o dongo wongongi. Libisama a so u de. Na wini u e suku. Na wini u wani. Efu a sama de ná a wini gi i, i ná e luku en. Wisiwasiman, poku nái pee, a du man fa a kai wai. Daarom meke te i de ini a libi, i mu sabi fa yu e libi. Te i de ini a libi, i mu si taki hei, i mu sabi on moment di yu e du sani. Te wan sama begi yu, ná ala sani i mu de taki ala problemi yu e loso. Fi i bun tumisi, yu e go na a bonga pita. Fi i bun tumisi, wisiman wisi ná o pasa yu. Ogii atiman ná o pasa yu. I si? Wan dei i no mu abi. Ma fi i e abi ala dei namo, ná alen nomo mu e kai gi liba. Alen meke liba kai gi alen tu. Ma fu na de taki ala problem na yu. Ala problem, dus sama á mu si yu enke moniman altijd. I si? Ná ala sama di kon a yu anga wan problem, i mu los en op. I mu luku, i mu filter taki hei, disi abi en fanowdu tu. Somen wan fu den ná abi en fanowdu. En efu yu ati fii, i mu du san yu ati fii. Ma fi yu ati á fii, alwasi yu abi en, tyai lolo e kai, holi en poti de. Bika na a seefi moni di yu e gi den de. Na a seefi yeepi di yu e yeepi den de. Anga a seefi moni de den o go du sani anga yu. I mu luku, i kan yeepi 1000. A moment di i ná abi, pee wan dei. Efu i wani sama si taki sama e meina anga yu, pee wan dei, wan moment taki i ná a moni, pee taki i bankroet. Da yu o si, a leti enke fa mi be taki fu a bon. Den e fee kon na a bon te a abi sii. Ma a moment di i ná abi sii moo, den nái kon a yu moo. En sama o fika na a rutu, ma te a rutu di holi yu. Daarom meke i mu abi sama di e holi yu. Yu e taki, u e taki taki, a ná fu sama ede u de, a lei yu e lei. A fu sama ain de. Efi i wawan be de a goontapu, fa i be o libi? Kon u taki yu á de moo, ne ala sama dede, ne den fika omen wagi gi yu, omen sani. Fa yu o, a fu sama ain u e libi. A fu sama ain u e du sani. U e luku na a taawan. Daarom meke fa i de ya, omdat na sama ain u e du sani, i mu sabi fa yu o tyai iseefi. Omdat na sama ain u e du sani, i mu sabi fa yu o tyai iseefi. Arkiman, efu yu o go teke wan man, efu i libi anga wan man, u nái luku moo, u nái check moo, u nái go akisi moo. I sabi fu a man, mi e taki en nomo, i sabi fu a man de na a wan kunu? I sabi fi en famii na a kunu, kon a kii sama komoto a taa liba kon ya? I sabi fi en? I sabi wan fa fi en? I go akisi famii fi en? Nei. I sabi fu na a sitaafu a sama a kii, ne a komoto a sitaafu kon a yu? Nei. U nái luku moo. Ik hou van die man. Hij is zo leuk. Hé, mijn God, luku en borst, mijn God. Luku en spek, den spek fi en bere, a mi e dede gi en. Fosi i si pa, teke. En wan man, solanga yu anga en bigin waka, waka anga a man, sabi en fosi. Seli sabi a man fosi i opo futu gi en. Een op de beste sani na a pakket. Fosi i denki, ai kisi kwikwi. Yu á sabi fa a man de. Yu á sabi en status. Nownow aids lai. Aids lai. Dus meke man no go kon taigi yu taki a go check, test, da a soi resultaat. Mi be sabi wan toli. Wan frow, wan man be de a Holland. Ne ai si fa a man, a lobi a uman, ai solugu en. Ne a man kon a Saanan even. Ne a anga en kisi futu sani, den du den sani. A di a man gwe, ne a frow seni test gi en taki a de anga bee. San i denki a du? A go du a test, poti wan taa sama nen, ne a sende en gi en. Baya, fi i si fa a baya e sende sani kon a Saanan, bika a uman de anga bee. A toon di Afiikan felem di e poti baasi. A baya e sende sani kon baa. Pampers, di a doo, a uman, woo. A uman á be de anga bee. A soseefi te yu anga wan sama, u meke den a test, tyai resultaat kon gi yu taki mi na, yu anga en, u go, da u go test samen. Ma efu yu á sabi wan man, a eerste dei di yu á si en, yu á sabi en, yu á sabi fa ai tan, da so, bloot, bloot. Bloot bloot, yu ái wei ati seefi. Na yu ái wei ati a i ede seefi. Nownow mi kan taigi i, a hei. Sabi wan man. En na dati wawan i mu sabi en, fa a man e libi anga yu. We, fu wan man bigin naki yu, bigin fon yu, te yu anga en o toow ofu u o libi a osu, a nái verander. I mu no mu de taki taki, nownow a man e fon mi baa, da te mi anga en o de a osu a o verander, a ná tuu, a o kii yu. En efu wan man bigin naki yu wan leisi, a o tan fon yu. Da mi nái taki fu den uman, kande i naki a man, wrakaman naki i baka, na dati, bewust. Voorbedachte rade, i kan taki a man e fon i. I boli gi en, a boli, ai fon i. Yu á du disi, ai fon i. Ai mesaandi yu. Ai du ala sani gi yu. En den man de noiti ai solugu uman. Den man, a den man de e wani naki karaata a neti. Den taanga na anda. Wan man di nái solugu uman, taanga na anda moo enke man di e solugu uman. Bika a man de na a no wan fa, na moi boi, pee moi boi, ma a taawan de e naki, soms ne, neti ai weli, ma a di nái wooko a pisi, lesi enke pusipusi, ala neti na opo kon, opo, opo kon, opo taki, opo kon, opo taki, na anda a taanga. Uman, man di nái solugu uman, taanga anda moo manengee di e solugu uman. Da te i meke grap, da a fon i. En efu wan man bigin fon yu, a o kii i. A man di yu anga en e libi, a frow di yu anga en e libi, di yu anga en e siibi weki, ne yu e si kansi e fon en, ne yu e si kansi e mesaandi en, ne yu e si kansi e du disi, dan fa a kan taki i no kan du wan taa sani anga en? Fa a kan taki yu á kan du wan taa sani anga en? Dus mi e begi u, efu wan man bigin naki yu, somen uman, omen a man e fon en, omen ai solugu a man, omen a man e mesaandi en. Yu abi taa uman ya, ai go teke sani a wenki, desnoods anga bon, da a poti a ini a osu, a tyai poti, da ai go taigi vrienden taki, luku fa mi man e solugu mi, ai lei. Wisiwasi manengee. Ma den on dati, den taawan e taki fa den uman, fa den man e solugu en, da enseefi e taki mee. Taawan e go leni moni bai wagi gi man, da a man e lei wagi, da e lei baisigii. Da a man e lei a wagi, da e waka anga futu. Da e poolo, yu abi, baya, luku de, man fu mi e solugu mi ye, disi anga dati, a bai, na e trowel, na e bai a wagi gi a man. Bika i wani taki mee. Meke u luku bun anga useefi, fa u e tyai useefi. A so seefi tu. Daarom, i mu luku, son leisi yu e si wan takuu uman. Daarom meke fa i de ya enke uman, i no mu soi, efu i manengee, i man kon miti wan kiin uman, i de a problem. Efu a manengee kon miti wan kiin uman, ne yu á kiin, i de a problem. Efu a man kon miti wan uman di bedi e sumee Pompeia, di e sumee sa taa neti sowsu, ne i bedi e sumee pisi, ma i ná a pikin, i de a problem. Yu abi bepaalde man te a doo na a uman bedi, alwasi siibi e kii en, a mu didon bika a bedi. Ma son uman, solanga ala dei mi e puu koosi a bedi tapu. Mi e begi na, nee. Da yu o taki a uman koloi a man fi yu, kon puu a yu ana, ná koloi, na kiin, ná koloi, na solugu. A bedi e sumee sa taa neti sowsu. Wan guun blek puder, Jerusalem Bazaar be e seli. Da i de ape, na a uman de, a go a Haiti, a go a disi, na Haiti a go. Nee, a kiin Haiti. A kiin, a kiin, a solugu ai solugu. I langa mofu lugu. A man taki wan sani anga i, i e langa mofu, a man komoto a wooko, sani á de fi a nyan. A man komoto a wooko, ne a akisi fi i koti nangaa gi en, nee, pasa komoto, mi ná a ten. Da noiti i mu sende wan man taki go a den taa uman fi i. Nee, mi nái du gi, go a den taa uman fi i a doose. Noiti, yu o kon a ini problem, iseefi e sende en gwe. Ná ala. Sowan fu den i kan du san i wani, ai gwe, ma uitzondering de, mi e begi u. Daarom, meke moiti anga iseefi, bika efu kiin uman kon fende i man, a problem i de, yee, frow. Arkiman, fa u de ini a libi ya, u mu sabi fa u e tyai useefi. Kande i go miti wan uman anga en, a abi pikin, ne i taki yu o erken wan fu den pikin. Erken en, i go i seeka en te kaba. Dan, efu wan sani pasa, da i no kan opo taki hei, a pikin ya, mi á o erken en moo, mi o suku fu vernietig en, nee, a no o kan. Daarom meke efu ná i pikin, i mu sabi bun efu i wani erken sowan pikin. Bika efu i du en, yu á man puu en moo. Fa sama kan puu, a te a pikin de kon bigi, te enseefi á wani tyai a nen moo. Da i taki a nen de, mi á wani tyai en moo. Ma i no kan opo, da i taki, nee, mi o go puu a nen baka bika mi erken yu. Nee hoor. Dus manengee, sabi san u e du tapu a gebied dati. Want i kan kisi probleem. Sidon bun denki taki san i wani. San u wani du. Dus a dati i mu luku. Arkiman, son leisi yu e si taki wan sama, gaansama, a ná fu den si taki gaansama. Kande a sama di abi moni, ma son leisi yu e si taki a á man yeepi enseefi moo. Kon u taki ai duungu. En sowan fu den, a sama e kon dementeer. Da i kan kon u taki ma a sama abi moni a bank ofu a abi wan sani. Da i kan poti a sama dati, kon u taki alwasi a abi moni, ma u si taki ai poli a moni. Da u kan poti en onder curatele. Yu e go a rechter, suku den pampila, da yu e go na wan afukati. Da yu e taki luku no, a sama fu mi ya, a á man du en sani moo, a á bij de macht moo. Yu e si taki, da den e poti sowan sama onder curatele, ma den e poti wan curator, bijvoorbeeld, den e benoem wan sama di o du sani gi a sama de. I si, da rechter, ma i mu tyai data pampila, ala sani, efu na psychiater, efu na san, tyai ala sani gi a afukati, da afukati e go a rechter, da ai akisi. Da u e poti wan sama, al efu na wan famii, da u e kon taki oké, na a sama ya u o poti. Da na a sama de, ne e go om a sama de belang, moni. Want son leisi yu e si taki a sama, ai wani ma a á man moo, en yeye fasi, a no man du neks moo, a ná a pupa fi enseefi moo. Da u e luku, da u e seeka. Da te u seeka so, da na a sama de, ne o gwe du a sama de sani. Ma dati wani taki, u mu go na afukati, da afukati di o akisi rechter fu poti a sama dati onder curatele. Dati wani taki, a wet puu san a be man du, ne a gi wan taa sama. Taki yu a libisama ete, ma bepaalde rechtshandeling yu á man du moo, bika i ná a pupa fi iseefi. Ma a no wani taki a sama de ná libisama moo. Ma a fasi fa a de ape, a á man du, ai poli moni, ai duungu ofu san, a ná a pupa fi enseefi, da u e poti a sama dati onder curatele, da u e puu en san a be abi, en rechtshandeling, da u e poti gi wan taa sama, da a sama de e go moo faawe. Arkiman, de laatste tijd, fosi 1 mei, da te i be o go booko toow, da a be moo makkelijk. Now a makkelijk, ma a de taa fasi. Now efu yu o meke wan verzoekschrift, dan tu fasi e de, eenzijdig, meerzijdig. Dati wani taki eenzijdig, a wan fu den sama wani booko a toow, ma a taawan á wani. Ma alwasi a taawan á wani, a toow e booko. I si, ai booko. Ma efu ala den tu sama wani, dan fosi a be de taki na te a toow booko kaba u o kon regel sani, nei. Yu enke afukati di du a verzoekschrift, i mu sikiifi a ini, be na den sama mu kon fu en kaba taki fa u o paati den pikin, omgangsregeling den e kai en, fa u o paati den pikin, ofu san, ná taki u paati den pikin a mindii. On ten yu o go, on sama o go luku fu dati, fa alimentatie o waka, en a so a sani e seeka. Dati na wan. Ma arkiman, wan belangrijk sani mi wani taki. Alwasi yu anga wan man de ma u no toow, ma u de omen yali langa, ne u bow wan osu. Alwasi ná yu anga en bow en, ne i moni á de a ini. Ma i be e boli gi en, i e wasi gi en, yu anga en de omen yali. U abi gudu. Noiti a man, ne a o kon wan dei taki a á wani i moo, i mu gwe. Aluwasi yu anga en á toow, a sani dati no kan. Yu abi leti a ini, yu abi aandeel a ini a osu de. Sama e kon a mi, da mi e si taki den e taki meester, mi o foloisi. Pe yu e foloisi go, da yu anga den pikin? Efu wan man o yaki i taki gwe, teke den pikin, da i gwe, pe yu o go? En mu go a doo. Dus a sani de taki ya, man o kon poti yu a doo, a sani dati no kan, a á de moo. Seli paati a mindii palan. Seli paati a mindii palan. A leti enke a sani de no de moo taki pikin di toow, geboren a ini a huwelijk, anga onwettig, a sani de á de moo, ala pikin na pikin. Soseefi tu, yu enke uman, ne yu anga i man bow op. Ne u de omen yali, yu anga en e tan samen, ne a o opo wan dei, a kisi en siki, efu na pe a go, efu na wan taa sani a go fende, ne a o kon, ne a o taigi i taki: frow, foloisi, yu anga den pikin mu foloisi, yu e ná heen, nunka, nooit. A koli en kalabu yesi. Da i no mu komoto, da i go a famii, fu a sani di á de a ini, famii o kon puu yu a osu. Man famii o kon puu yu a osu, i mu fika, nei. A sooto den o sooto. Sooto, a sani de taki na omu e kon taki fu puu yu a osu. Foto ya á de moo, a sani de á de. A sani de no de. Da so di yu e luku, da te a man nyan sipain, be e nyan fu en papu, da yu o kon, da yu o taigi a frow taki tide i mu go a doo. Pe a abi fu go? Fosi a wet be veranderd, toch niet, ma nownow a kon moo erg baka. Dus den uman sama, mi e taigi u, ne yu abi i pikin, ne yu anga wan man bow wan osu. Aluwasi yu á poti moni a ini, ma i be e wasi koosi, e boli nyanyan gi en, e ondersteun en, ne a o komoto wan dei, nyan te fu en papu, ne a o kon taigi i taki i mu komoto na a osu. A efu i wani da i komoto. A efu i wani, da yu á mu kon kee gi mi. I mu kon bigin kee gi mi te ai poti yu a doo. Dati, na moment dati i mu kon. Meke u leli en wan leisi. Meke a leli wan leisi. U denki taki ai go makkelijk so fu kon poti wan sama a doo, da yu anga en abi pikin bei. Da te i opo mamanten, da i fii taki a mu foloisi. Frow, efu u wani da u foloisi, e. Efu u wani da u foloisi. I si? Dus a dati mi abi fu taigi wi. En mi no kan denki taki nownow a ini a yuu ya a goontapu ya, da wan manengee e denki so ete. Yu anga a uman abi pikin, u meke pikin, den pikin na i pikin, yu anga en o meke, da yu o opo da i taigi a frow taki: no, ma a no kan. Manengee, mi á e biibi. Kande i mu akisi en taki kande a duungu wan dei, kande a be go a kombe, a diingi wan mun fu sopi, ne a kon teke a sani de. Ma wan bunbun manengee di abi fusutan nownow na a toye anno 2025 o kon taigi wan uman a sani de. Nunka. A man de, i sopi. Go teke ijswataa, bonki a i ede, meke i kisi iseefi. Robi Amain anga en programa Wiki. Taa wiki u fende en, Gadu gi wi en, u de ai baka. Wiki na wan programa di e kon na yu nanga meester Robi Amain, ala fodewroko na neti. Wiki.